Masih digoyang nomor 5. Hei! Eh, masih nomor 5. Iya, kau bisa kayak kau asa. Ora. Ale saramba tutu ami, ndai dua wa'u cuku omun, pala ake ma wa'ura lao, lao siwe makalai, pala ake ma wa'ura lao, lao siwe makalai. He. Ake ma da mati wa'u, hampa sabune cacura wa'am, aina eda mo honggo ku ma pa'i, ala ne'emu kampa ampa, aina eda mo honggo ku ma pa'i, ala ne'emu kampa ampa. Yang siang ada. Hidup nomor 5! Ya, dicari, dicari. Besi. Bola mor. Arosi, ati loa. Iya. Ede. Iya, masih oleh cara. Mama, oh, indah cara. Apa, Mama? Iya. Bola amba. Iya, besi. Makan. Ama, ake wa'u. Ayo, angka 1. Hei! Hidup nomor 5! Dumba kai panggung. Ya, aina curu cara, oh ya, Bang. Oh, tahu. Oh, so. Hidup nomor 5, Bapak! Eh, bola amba ita re. Masa joget, wah. Iya, karu ita re. Hidup nomor 5, Bapak! Hei! Hei! Yo, sini kau yang nomor 5. Kaka, kaka, pinda ja oi ke, ti loaku ruku. Iya, peso, peso. Hei! Wuh! Oh, semua kan. Ti bate ku lao joge kandede. Hidup nomor 5! Bergoy. Ayo sayang, ayo, ayo sayang. Hidup nomor 5! Ayo sayang ke sini. Ayo sini. Oke, bara hidup tete. Hidup nomor 5, Bapak! Hei! Goyang, Pak. Ina tuta, Bre. Tadi cam joget, Tar. Tadi lodok, Pak. Ayo, iya, sayang, ayo sini, Kak. Yo goyang di atas. Ayo, goyang, Pak Calon. Hei! Rati, sini. Hidup nomor 5! Biar kepala tambah, Pak. Yo, masih nomor 5. Nomor 5, deh. Nomor 5. Asik. Oh, makasih, Dae. Hei! Hei, mana tangannya, nomor 5? Lima! Hei! Hei, hei, hei! Nomor 5. Bapak lupa lah, Abang. Ire, tiwara hidi joge kai. Santusi banget ke. Londo ja sarunde do. Ti loa ruku ke re, ore ke, alae. Ora joge. Londo api ake, sarunde, matai. Ora api ake ore. Mbana rau. Londo si ja sarunde, alae, tilo sia. Iya, mata tale rohe. Mo ade, ma. Ire, potong, ngampu ta. Iya. Iya, ta mena, potong, ngampu ta, iya. Aku hantu laut. Tak kenal, tak kenal matanya tak sayang. Terima kasih banyak. Mbei wa'u kesempatan mada doho ma Iya, mbei kesempatan, pea wali ampo joge. Yang berhubungan dengan visi dan misi mada doho ke depan. Wati ndede na.